Un còp èra ua maisoeta petiteta, petiteta, tota blanqueta. Aquera maisoeta blanqueta que s'auejava ena pagina tota blanca. Ò, que m'auegi en aquesta pagina blanca, qui'm balharà colors? En aquera pagina blanca, qu'arribè parpalhon pimpalhat. Adiu, maisoeta petiteta. Adiu, parpalhon. Que hès, maisoeta? Ò, que m'auegi en aquesta pagina blanca. Balha-me colors, tu parpalhon pimpalhat. E lo parpalhon plan charmant, que'u balhè blu. Un còp èra ua maisoeta petiteta, petiteta, blanqueta e blueta. Aquera maisoeta que s'auejava dens la sua pagina. Ò, que m'auegi en aquesta pagina! Qui'm balharà d'autas colors? Colorinas qu'ei l'istòria d'ua petita maison tota blanca qui s'aueja dens la sua pagina tota blanca e qui encontra animaus de colors de qui'u van balhar colors. Donc, ei un libe de Thérèse Pambrun, qui èra ua regenta e puish conselhèra pedagogica en occitan. L'interès pedagogic d'aquest album qu'ei de poder entrar dens la lenga dab los mainats. Jo, per exemple, que me'n serveishi a cada debut d'annada entà hèr entrar los petits dens la lenga occitana. Donc, de l'enténer d'ua faiçon plan agradiua e totun plan ciblada. A un nivèu art visuau qu'ei interessant pr'amor que i a mantuas tecnicas, que i a pegatge, que i a coloratge, que i a pintrura, e que son causas de qui pòden èster tornar hèitas en classa dab los petits. Las illustracions dens los libes que son hèra importantas pr'amor un dessenh que deu contar l'istòria autan com lo tèxte, entà poder comprénguer l'istòria. Qu'ei causit aqueste libe pr'amor, be, que m'agrada hèra ja l'istòria, las colors, e puish qu'agrada hèra aus petits.